Shalom. To ma beti Uisneno, anah-anah Uisneno. Aim alakit tabua, tok tabua anbi hit ume. Henati atneen a'an Uisneno. Nane te kanal YouTube YKB GKI. At onen. Am ho Uisneno, Ama bi neno tunan. Haim tebes kalo hom fani mafo amneot neu hai monim. Es nane te haim toti ko Usi, henati mumafo kai piut-piut. Meki ho Smanaf Knino. Meki ho a'an. Neis pon bi ho manekam. Amin. Nua neno i in nakan Abalbalat manekan namafo kit. Roma 8, ela 31 talan te ela 39. Nua neno i na'ubon anbi bata 38 ma 39, le nakam nak, fun au uteeb nak lasi maten, ai he lasi monit ka. He ahake neno tunan ka, he ana'a plenat ka, ka nabe'i hen solen bati kit nako Uisneno manekan, le anbi Neno Anan, Yesus hit Usi. Bai manekat alaki, anmu'i tuaf mese, bife mese, mone anmate natuin menas kanker. Namuni te in napen hanaf, kalo in an mone msa anmouf anbi menas. Anah i tam uim menas, poi uim menas. Namep anbi onen totis, mes menas ka naleko nit fa, talan te in amsa anmaet. Tuaf nua le bife i nek nis sin anmaet. In mone anmate nahun, oke te in an mone. Anbi hai tenab, hai soba le i of anmouf anbi nukat le nae le'uf. Hai mitenab in ansan, hai tenab i ka namneo. Natuin hai soba le i hanun lo nabe'i he anloi baut le mafen le'uf. Namuni te, in amsa anmouf anbi menas, hai mtoti. Ho mube'i he amsutai alekanan suat le nem neu ko. Sekau es antuntaku ko? In natae kai nakam nak, au fatu putun alah Uisneno, in haek nok kau, in fe kau be'if, in fe kau matane. Leka suat nem bai manekat alaki, leka baut mafena nanobi kit. In ka nkiso fa sa le anfani on fatu naek le nabeka in, in kiso na ke Abalbalat manekan, le anfe in be'if ma hatanis. Bai manekat alaki, ka nmu'i fa kuasat mese anbi pah pinan, ai neno tunan, menas ka, amnahas ka, makenat ka, le he nis nan kit nako Abalbalat, Maunukun Abe'it. Natuin lasi i, aim alakit tamep anbi hit nek palsait. Aim alakit atfutun hit afnekan anbi Abalbalat in salit-salit sin. Fun sa le nem nako Uisneno lo alekot kun. Amin. Kaisam nikan hem bati nua ni i neu ambian sin. Oke te am like ma am subscribe. At onen. Am ho Uisneno, hom fe kai alekanan lasi-lasi alekot. Am fe kai nek palsait amepat. He haim kius mike alam bi ho manekam. Natuin be'if matanef le nem nako ko. Anfe kai nek be'it hem be'u alekanan lasi-lasi amle'ut. Amin.